Nv̀mchv̀ng rìé, dèyaq rá nø, kadø wa nø, vjú røtlv́m, wa dang nvng cing dø, pungwà wál wa wál, nøngmaq svmaq, dvmv̀nlv́m íe. Kangpe mòngkà, kèní shvnam nø, yadø nònggùn zi we taq, shvlá wa, yaq rv̀m, mànì dø, màkǿn dø, tashìlv́m, dvzaqshàí, wvng nø, vríng mvyǿnge. Kangpe Yesuí, rvcv́ngcèrì kaq, kadø dø, vjú røtlv́m, mvshǿl, shèngøt yv̀ngshà we gvzá v̄le. Kangpe Yesu mònggàn vsvng shagóng vpo daqì dvgvm ang vdè gø nøt yòrlv́m, nøt dvshàlv́m, dvbùlv́m, rá nø shv̀mná rílv́m, nøt cv̀mlv́m vhǿm yà ngà we íe. Wervt angpè Gvray Yehowa kaq svng røtshì we, vrashì we, nònggùn lushì we, wa yà ngà. Luka 11 tut 1 ciq 2 ciq taqø tiq vkàng Yesu ang vdè gø vjú røtshì yà ngì. Vní angò lamboqrì svng vjú røt kàrì kadø røtshìlv́m, kadø kaq røtlv́m shvngøt yà ngà. Vshø̀m røt nø lún we tvrà nvng cing dø Luka 11 tut 5 ciq kèní 10 ciq vdòng taq gø lamboqrì svng nøt mvtìn dø røtlv́m shvngøt yà ngà. Luka 18 tut 1 ciq kèní 8 ciq vdòng taq mànarnar vdu vbóng dø dvrá dvrà àlv́m rvt memà tiqmè nø dvrá vjì tiqpè kaq røtshì dvgvp wá yà ngà we mvshǿl kèní mànarnar vjú røtlv́m shvngøt yà ngà we v̄le. Vrá vbì taq dvzv́r Poloí Kolose shvngø̀mrérì kaq svng gø Kolosi 4 tut 2 ciq taq gø vjú røt we taq nøt yv̀nggúng wáshì nø røt rà we tvrà shvngø tnòe. Epesu 6 tut 18 ciq taq vrá ka rvtø̀ taq gø shanshér pvlàcè vdòng taq vjú èrøtshìnøng pv̀n vrv̀m taq vjú èrøtnøng kadø wá lúnlv́m rvt nònggùn mànǿnshìshaq pà pán vshat nàsòngnøng nø taqsórí èrøtnøng wae. Gvray noqshìrì shvngbe dvpvt vjú èrøtnanøng wae. Vrá Polo lvpshì we kà taq ngà dvpvt gø vjú røt dèbvngsha ngà nø nvrø̀m te we nø tní kàshǿn lìgùng wv́ngshø̀ng weí vmáshaq dvbùshv̀ngkà shvngøt lúnlv́m vjú èrøtnashà. Yanila ngà nø tung rung we ínìgø dvbùshv̀ngkà rvtnø rvhiqshaq dvzv́r tiqpè ǿngàe. Wervt dvbùshv̀ngkà yalòng dvpvt vzaqshì we nø tní dvshvng lúnlv́m gø èrøtnashà wa nø Epesu shvngø̀mré kaq svng røtshì nø tet yà ngà we kà v̄le. Epesu 6 tut 19 ciq kèní 20 ciq dòng taq wervt nø rvcv́ngcèrì nø shvngø̀mré taq Gvray bv̀nlì taq dvzaqshì we svra svra maqrì dvpvt gø shvngø̀mré vdóngø dvzaqshì we bv̀nlì zǿmshú roqshúrì dvpvt gø sholaqré zìlàngré kaq shølshú wáshì we svra svra maqrì dvpvt gø Sunday school nárni zùng shvngøt we svra svra maqrì dvpvt nvng dvbùshv̀ngkà evangelist rì wa we dvshvngshúrì dvpvt gø nv̀nnv̀n vjú røt dvbvng ràe. Epesu 6 tut 13 ciq taq wa dø mvgvm we angni taq namaqí mvgvm màshvlarì svng vgv́m dv́nglv́m pà gø wá dvdv́ng bø dá ngí ngv̀ng ngv̀ng rip jòrlv́m dvpvt Gvray cìldv̀ngkùng køt kø̀m ègwashìnøng wae. Nøngmaq gwashìlv́m nø vjú røt we cìldv̀ngkùng èíāìe. Nøngmaqí gvzá nøt dvshàlv́m yvk we bv̀nlì tiqlòng dvpvt nø pàdø wá dangò pè Gvray kaq mànar vjú røtlv́m tiqlòng tiqdang wa v̄le. Gvray pèí wáā daqe wa kv́m nø vlǿmshì nø tní røt dvzaqshì rà we íe. Màti 11 tut 25, 27 ciq dòng taq gø rvgaq svng yà ngò dvgvp gvzá nøt dvshàlv́m nøt mvshø̀mlv́m cv́ngzà wàngcèrì taqø bø̀n we dang nvng cing dø angpè Gvray kaq vjú røt yà ngà we yv́ng lúnshìe. Gvrayí Yesu svng tvle bǿà bv̀nlì dang taq Yehowa Gvrayí wa sháòe. Gvrayò shánøt citnøt nø cv̀mré yarì svng dètan bǿà wa nø rø nòe. Gvrayí vsvng kaq dvta nò we bv̀nlì shvngbe nø kàngpè Yesu Kristu í we svng shá dǿm ràe. Gvray nvng Gvray svng sháò vsvng, kàngpè Yesu svng sháò vsvng rvgaq tø̀m taq màvl. Wervt Yesuí rvcà ngò we 12 pèí shá lú ngò nø rvgaq tø̀m taq Yehowa Gvray kaq shálv́m dvtan daqà dang rvt oqà wa nø vjú røt shvri ngò we íe. Tv́n tiq, tv́n dvgáni angni vhø̄m ra kvt Gvrayó shanshér pvlàcè jórnònggù ní, Gvray shóngnøt tvrà kàngpè Yesuí wá dvdv́ng bǿà tvrà shvngbe dvbùshv̀ngkà dvshvng lúnlv́m íá mì, vdūá mì wa nø kàng Yesuí oqà wa nø angpè Gvray kaq vjú rø nò we tvrà íe. Vpè mè nvmchvng rìé, shvngø̀mré vdóngø kayv́ng kapv̀n rà ra nìgø tasvng, shá dvzv́rke weí vjú røt shaqkàí tasvng tàle tu vbùmke we, vjú røt dvbvngke we bv̀nlì wàlv́m nø nøngmaq shvngø̀mrérì shvngbeò døngjá bv̀nlì èíāìe. Nøngmaq vjú rø ni dvgvm vsvng dvpvt vjú yúmlv́m dø, mvtv́n mvdè dø, vdè jòrlv́m dø røt vléshì mvdaqe. Gvray nø tní, Gvray nøt mø̀í kèní nø vdè kaq svng vwv́ng rà we, vtv́ng rà we íe. Wervt nø kapà dø í ra nìgø Gvray ang nøt ílv́m rvt wawa dvdvm nø shvla dø vdu vbóng dø Gvray mv́rdv̀ng taq vjú røt rà pv̀n íe. Ngà vdè shóngshì dø vdè nøt wa dø nø røt mvdaq. Pàwálv́m wani mvdøng mvman we kà nø Gvrayí màtoò. Døngman nø dìng lòng svng wa vtoò we Gvray íe. Dvbù we Gvray íe. Nøt vshatlv́m waí wa nø nònggùn zi we yayv́ng na ròe.